नेवाः आइडल। ज्वजलपा, हाकनं छकः ख्वःताबजि स्वयाच्वनादीपिं सकल हनेबहःपिन्त ज्याझ्वलय् लसकुस यानाच्वना। ख्वःताबजि 1000 ब्व क्यंगु लसताय् जिमिसं थीथी व्यक्तित्वपिनिगु, स्वकुमिपिनिगु, हनेबहःपिनिगु भिंतुना कायेगु, अले भिंतुना कालबिल यायेगु ज्याझ्वः छिकपिनि न्ह्यःने न्ह्यब्वयाच्वनागु खः। थौं छिकपिन्सं स्वयाच्वनादीगु दु, वय्कःपिं थन जिगु ल्यूने थ्व दबुलिइ झीगु इतुम्बाहाः ऐतिहासिक झीगु थाय् गुगु थासय् थौं वय्कःपिं दनाच्वंगु दु। फाल्कन इभेन्ट्सया ग्वसालय् जुयाच्वंगु नेवाः आइडल, निक्वःगु नेवाः आइडल ज्याझ्वलय् ब्वति कयादीपिं 25म्ह प्रतिस्पर्धी कलाकारपिं, वय्कःपिनिगु म्हसीका, वय्कःपिन्सं गुकथं थ्व ज्याझ्वलय् थ्व नेवाः आइडल युवती ज्याझ्वलय् थन तक थ्यंकादिल। अले वय्कःपिन्सं गुकथं चाहिँ नि थ्व प्रतिभा थःगु न्ह्यब्वयाच्वंगु दु। वय्कःपिनिगु सु खः, वय्कःपिनिगु थाय् बाय् गन खः, व म्हसीका नापनापं वय्कःपिनिपाखें नं झी ख्वःताबजि 1000 ब्व क्यंगु लसताय् वय्कःपिं कलाकारपिनिपाखें नं झी सकल स्वकुमिपिन्त, झी ख्वःताबजि कलाकारपिन्त सकसितं वय्कःपिनिपाखें भिंतुना कायेबीगु ज्याझ्वः यानाच्वनागु दु। झासँ आः जिं छिकपिन्त वय्कःपिनिगु छम्ह छम्ह यानाः म्हसीका बीपाखे वने। नापं झी सकसियां वय्कःपिन्त भिंतुना बी। बांलाक म्ये हालादिसँ, बांलाक म्ये हालाः न्हूगु प्रतिभाया जन्म जुइमा, अले उकथं हे बांलाःपिं कलाकारपिन्त उत्कृष्ट ढंगं मूल्यांकन जुइमा धइगु मनंतुना वय्कःपिनिपाखें झी ख्वःताबजि 1000 ब्व क्यंगु लसताय् नं भिंतुना कायेपाखे वने। आःया ज्याझ्वः खः वय्कःपिंलिसें खँल्हाबल्हा यायेगु। अले छिं आः थ्व नेवाः आइडलय् गु भाग कयादिल ला, यक्व लय्ताः जिपिं ख्वःताबजि जिपिं, थ्व नेवाः नातां नं छिकपिन्सं थ्व मिसा जुयाः नं थुके न्ह्याः वनाच्वंगु ज्या यक्व लय्ताः ला। अय् जुयाः छिकपिन्सं स्यू जुइ, ख्वःताबजि 1000 ब्व क्यनेत्यंगु दु ला। अय् जुयाः ख्वःताबजिपाखें त नं छिकपिन्सं छुं भिंतुना बियादी धकाः जिं आशिका यानाच्वना। ख्वःताबजि ला न्हापांनिसें स्वस्वं स्वस्वं न्ह्याक्व स्वःसां फु हे मखु, आः झन 1000 ब्व क्यंगु लसताय् सकल टिमयात, ख्वःताबजि टिमयात यक्व यक्व दुनुगलंनिसें भिंतुना बियाच्वना। जि नगिना शाक्यपाखें, नेवाः आइडल सिजन 2 सकल परिवारपाखें नं। यक्व यक्व सुभाय्। जिगु नां शान्ता शाही, जि मरु रामघाट 20 वडां। ख्वःताबजि ला एकदमै न्ह्यइपुसे, जितः नं ख्वःताबजि म्हितेगु इच्छा नं जागे जूगु खः, मौका परेसा जिपिं नं म्हिता, उके म्हितेगु इच्छा दु। अले थ्व ख्वःताबजि चाहिँ 1000 ब्व क्यंगु लसताय् चाहिँ यक्व यक्व भिंतुना दु। अझ व स्वयां अझ यक्व ब्व तक न्ह्याः वनेमा धइगु चाहिँ भिंतुना यानाच्वना। जिगु नां बिना अवाले महर्जन। जि यल, यलया सुन्दर नगरी कुछेनिनि त्वालय् खः जिगु थाय्। जि नं छम्ह कलाकार, ख्वःताबजिया कलाकार ला खः हे खः त न्हापांनिसें। त एकदम न्ह्यइपुसे नं च्वं, स्वस्वं नं मगाःगु नं जुल। तर जिं नं म्हिताच्वनागु नं दु हे जुल। अय् जुयाः चाहिँ थ्व ख्वःताबजि स्वस्वं स्वस्वं 1000 ब्व थ्यंगु लसताय् यक्व यक्व ख्वःताबजि टिमया जिगु सकलें टिमया पाखें भिंतुना देछानाच्वना। सुभाय्। ज्वजलपा सकसित। थौं झी नाप दु नेवाः आइडल सिजन 2 या टप 25य् सेलेक्ट जूपिं कन्टेस्टेन्टपिं। थौं वय्कःपिं नाप खँल्हाबल्हा ल्हायेगु जुइ, वय्कःपिन्त भिंतुना बियेगु जुइ। व नापनापं झी ख्वःताबजिया ज्याझ्वः 1000 ब्व क्यंगु लसताय् वय्कःपिं नाप भिंतुना कायेगु नं जुइ। आः न्ह्याः वने झी। ज्वजलपा। ज्वजलपा। छिगु नां व परिचय छकः बियादिसँ। जिगु नां सुजित मान शाक्य। जिगु थाय् बाय् थ्व इतुम्बा खः। अले ख्वःताबजि ज्याझ्वः 1000 ब्व क्यंगु छिसं स्यू हे जुइ। ख्वःताबजि ज्याझ्वःया ला जि ला एकदम फ्यान हे जुल। अय् जुयाः नि 1000 ब्व क्यंगु लसताय् यक्व यक्व भिंतुना देछानाच्वना। थ्व ख्वःताबजि ज्याझ्वः अझ नं न्ह्याः वनाः चाहिँ न्ह्याः वने फयेमा धयागु जिमिसं भिंतुना बियाच्वनाच्वना। जिमिसं न्ह्याबलें न्ह्याबलें नं थ्व ख्वःताबजि स्वये दयेमा धयागु भलसा कयाच्वनाच्वना। अथे तुं जिमिसं चाहिँ नि बांमलाःगु ज्या याःगु खःसा जिमित ख्वःताबजि नं नकादिसँ। छिकपिन्सं चाहिँ बांमलाःगु ज्या याःसा जिमिसं नेवाः आइडल देछानाः ख्वःताबजि नका धासें यक्व यक्व चाहिँ नि भिंतुना बियाच्वनाच्वना। सुभाय्। यक्व यक्व सुभाय्। ज्वजलपा। ज्वजलपा, जि अनिल साय्मि। जि नं थ्व नेवाः आइडल सिजन 2य् भाग कयाम्ह जुल ला। जस्तै छिकपिनिगु थ्व गु 1000गु ब्व थ्यन नि झी ख्वःताबजि। थ्व नेपाल भाषाया लागि झीसं गु सिरियल दय्काः झी चाहिँ न्ह्याइदिल छिकपिं। थ्व थें हे आः गु थ्व नेवाः आइडल नां तयाः झी फाल्कन इभेन्टं नं गु यानादिल नि नेपाल भाषाया लागि थः झी भाय्‌या लागि हे। आः झन झीत थाकु, सारा प्यखेरं झीत नेपाल भाषा मखु, झीत नेवाःतय्त अझ थाकु जुयाच्वंगु दु। गबलें सडक विस्तार नामं जुल, गबलें खुसिया मापदण्ड धयाः जुल, गु झीत चाहिँ नि विस्थापित यायेगु नीति खः। अय् जुयाः झीसं छु यायेमाल धाःसा थःथः ख्यलं गय् यानाः फइ मला। जस्तै म्ये हालाबी धाःसा म्ये हाला जिल, सिरियल दय्काबी धाःसा सिरियल दय्का जिल ला, गय् यानाः जि मला। थः भाय् ला म्वाकेमाल सु, मेन। आः झी छेँय् छेँय् नं झी गय् जुल धाःसा मस्तय्सं खँ ल्हाये बानी त्वःतल सु। मखु ला, व मजुइमाल। गय् यानाः झीसं भाय् म्ये हालाः थः हिसाबं मला, थः मांभाय् ल्हायेमाल, मांभाय् माया यायेमाल, हला। अय् जूगुलिं छिकपिन्त नं झी ख्वःताबजि टिमयात नं 1000 ब्व क्यंगु लसताय् यक्व यक्व भिंतुना, थुलि जक मखु कि, 1000, 2000, 3000 अझ न्ह्याकादी फयेमा छिकपिं नं, मखु ला। अथे हे नेवाः आइडल नां तयाः गु वय्कःपिन्सं यानादीगु ज्याझ्वः खः, थुइत नं त्याःबू ला थासय् द हे दु मला, अय्नं लिपा तक न्ह्यायेमा धइगु जिं जिगु भिंतुना देछासें छिकपिन्त एकदम सुभाय् भिंतुना। यक्व यक्व सुभाय्। ज्वजलपा। ज्वजलपा। छिगु परिचय व थाय्‌बाय् छकः धयादिसँ। जिगु नां चाहिँ शान्तराज खड्गी, जि ललितपुर गोदावरी नगरया खः। जिगु जन्मस्थान चाहिँ ललितपुर बाडेगाउँ खः। अले आः झीगु ख्वताबजि ज्याझ्वः 1000 ब्वः क्यंगु छिसं स्यू जुइ। अले झी ख्वताबजि टिमयात या ख्वताबजि 1000 ब्वः क्यंगु लसताय् छुं न्वचु न्ववानादीत इनाप। सुभाय् छितः चाहिँ, थ्व ख्वताबजि चाहिँ 1000 भागय् चाहिँ प्रवेश जूगु चाहिँ यक्व लसताय् एकदम खुसी जूगु दु। अझ थ्व स्वयाः नं चाहिँ थ्व झी नेवाः भाय्‌त चाहिँ थ्व अझ थ्व कार्यक्रम चाहिँ सञ्चालन यानाच्वंगु यक्व बांलाःगु खः। अझ चाहिँ थ्व स्वयाः नं अझ च्वय् थ्यंक नं अझ मेमेगु भाग नं चाहिँ यक्व अन अनिल सामी धाःथें दु, 2-3 हजार तक नं चाहिँ भागय् थ्यंकादीगु चाहिँ यक्व आशा कयाच्वना। धन्यवाद, सुभाय्। सुभाय्। छु धाये ल्वःमन, जिगु थाय्‌बाय् चाहिँ तास येँ खः। छिकपिनि म्हसीका बियादिसँ ले। जि विनेश खड्गी, सानेपा, जिगु थाय्‌बाय् खः, सानेपा खः। जिगु नां सुनिता शाक्य, जिगु छेँ चाहिँ पुलांगु बानेश्वरय् खः। जि चाहिँ मिना प्रजापति, जि नं ललितपुर सानेपा साँचलं खः। यक्व सुभाय्। ख्वताबजि थ्यंमथ्यं मला, 20औं, 22औं वर्ष चाहिँ थ्यंकाः थ्व जा 1000 ब्वः क्यंगु दु। व हे उकें जुयाः थौं जिमिगु थ्व भिन्तुना कालबिल ज्याझ्वलय् छिकपिन्त लसकुस यासें ख्वताबजित छुं धयादी ला कि? ख्वताबजि 1000 ब्वः क्यंगु अवसरय् ख्वताबजि टिमयात यक्व यक्व सुभाय्। ख्वताबजि न्हापांनिसें स्वयाच्वनागु, झी नेवाः भाषाया, नेवाः कला संस्कृति म्वाकातःगु टेलिफिल्म खः। दकसिबय् न्हापां वय्कःपिनिसं खः। अले वय्कःपिनि निंतिं आः 1000 ब्वः जक मखु, थ्व आः वनाः नं लाखौं लाख भाग चाहिँ जुइमा। झीसं जक मखु, झी काय् मस्त छय्‌पिन्सं तक थ्व ख्वताबजि, थ्व टेलिश्रृङ्खला स्वये दयेमा धइगु जिं मनसाय तयाच्वना। सुभाय्, आज पूवनी जुइ। जि चाहिँ छु धाये धाःसा, जि ख्वताबजि 1000 एपिसोड थ्यंगु निंतिं सकल टिमत चाहिँ जिगुपाखें यक्व यक्व सुभाय्। आः नं धयादी थें, 1000 मखु, 1 लाख, 2 लाख एपिसोड थ्यनेमा। यक्व यक्व सुभाय्, ख्वताबजि टिमत सुभाय्। सुभाय्। हजुर। थ्व ख्वताबजि जुन प्रोग्राम, जुन सिरियल दु, थ्व चाहिँ नेवाः भाय्‌यात चाहिँ प्रोमोट याये थें नं जुइ मला। झी नेवाः भाय् मसःपिन्सं नं थुकित, थ्व स्वयाः चाहिँ एकदम न्ह्यइपुका च्वनी। व हे जूगुलिं थुइत चाहिँ अझ नं न्ह्यःने वनेमा धकाः चाहिँ अझ नं भलसा कयाच्वना। उकिया लागि यक्व यक्व भिन्तुना नं दु। सुभाय्। यक्व यक्व सुभाय्। वय्कःपाखें झीसं भिन्तुना काये खन, जिपिं नं एकदम लय्ताः। अले जिमि ख्वताबजि पुचःपाखें नं छिकपिं सकलसित थ्व नेवाः आइडल सिजन 2 लय् बांलाक म्ये हाले फयेमा, अले फुक्कं ताःलायेमा। अले जिमि ख्वताबजिया सकल दुजःपाखें नं छिकपिन्त यक्व यक्व भिन्तुना बियाच्वना। सुभाय् दु। सुभाय्। नेवाः आइडल। ज्वजलपा। ज्वजलपा। छिगु नां थाय्‌बाय् छकः धयादिसँ। जि रत्नमान महर्जन, पाटन ढोका तननि त्वाःपाखें। अले छिं ला सि हे स्यू, ख्वताबजि 1000 ब्वः क्यंगु लसताय् मखु ला। छिकपिनिपाखें नं छुं भिन्तुना काये धकाः जिपिं वयाच्वना। यक्व यक्व लय्ताः बजू थ्व। नेवाः ख्यलय् जुन ख्वताबजि चाहिँ थौं हजारौं भाग थ्यंकाः नं अझ या चाहिँ उतिकं लोकंह्वानाच्वं। थ्व टिमयात या चाहिँ, ख्वताबजि टिमयात या चाहिँ यक्व यक्व भिन्तुना देछानाच्वना। अथे या चाहिँ निरन्तरता न्ह्याके फयेमा धकाः चाहिँ भिन्तुना देछानाच्वना। यक्व सुभाय्। छिगु नां व थाय्‌बाय् छकः धयादी ला? जि चन्द्र रवि श्रेष्ठ। जि चाहिँ यंगाल इकुबहालं खः। अले ख्वताबजि 1000 ब्व क्यंगु लसताय् छिगु म्हुतुंपाखें नं छिगु शब्दं नं जिं खँ न्यने चाहे जू, धयादिसँ। आः थ्व सिक्क जितः लय्ताः वःगु। आः थ्व थौंस्वयां 20-25 वर्ष न्ह्यःनिसें जिं स्वयाच्वनागु खः, सुरु सुरु राजु दाइ दुबलय् अबलय्निसें स्वया वयाच्वनागु। व एपिसोड नं आः जि नाप थ्व इन्टरभ्यू याः, व पुलां पुलां एपिसोड नं जिगु मानसपटलय् चाहिँ जिगु वयाच्वंगु दु। आः थौंया वयाः थ्व 1000 एपिसोड जक मखु कि, व स्वयां नं 1000 स्वयां नं अप्वः अप्वः एपिसोडय् वनेमा धयागु जिं भिन्तुना देछानाच्वना। अझ जिगु काय् मस्तपिसं नं व स्वये खनेमा, अले थ्व चाहिँ रेकर्डेड तये फयेमा धयागु जिं भिन्तुना बियाच्वना। यक्व यक्व सुभाय्। छिगु काय्, छय्, छुइ नं दुथ्यंक स्वये दयेमा। मखु ला? हस् ला। अले दाइ, छिगु छकः नां, अले छिगु थाय् गाः छकः धयादिसँ ले। जिगु नां अंशराज श्रेष्ठ, जि ताहाचलपाखें। अले ख्वताबजि 1000 ब्व क्यंगु लसताय् छिसं नेवाः आइडलय् कलाकार जुइ धुंकल, मखु ला, अय्जुयाः छिकपिनिपाखें नं छुं धयादी ला का जिमि वय्कःपिन्सं। हजुर। थ्व ख्वताबजि चाहिँ 1000 ब्व क्यंगु लसताय् दुनुगलंनिसें भिन्तुना देछानाच्वना। आः थ्व संकिपा धयागु चाहिँ झीगु इन्टरटेनमेन्ट, झीगु न्ह्यइपुकेगु लागि जक मखु, थुकिं चाहिँ झीगु भाषा व संस्कृतियात चाहिँ यक्व हे थुकिं चाहिँ हःपाः बी, थुकी चाहिँ अझै थ्व हे हिसाबं निरन्तरता बिया वनेमा धयागु जिगु चाहिँ भलसा कयाच्वना। जिगु उकियात जिं छित फुक्कसितं भिन्तुना याना। यक्व यक्व सकसितं सुभाय् बियाच्वना। अले छिकपिन्सं गुगु थ्व पलाः न्ह्याकादिल, नेवाः आइडलय् गुगु पलाः न्ह्याकादिल, छिकपिनि थ्व पलाः सुथां लायेमा। अझ छिकपिं दक्वं, दक्वस्यां थःथःगु ज्याय् गु खः, थुके वंगु खः, थ्व ज्याय् छिकपिं ताःलायेमा, अले झी नेवाःतय् न्हाय् तये फयेमा धकाः मनंतुनासें छिकपिं नाप बिदा कयाच्वना। सुभाय्। ज्वजलपा हाकनं छकः। आः जि नाप दु नेवाः आइडल सिजन 2लय् टप 25य् लायेत ताःलाःपिं झी मिसा म्ये हालामिपिं। वय्कःपिं सु सु खः ले सा, वय्कःपिन्त छकः लसकुस याये, लसकुस दु छिकपिन्त। वय्कःपिं सु सु खः, पहिला म्हसीका का, छिगु नां? जिगु नां हना महर्जन खः। जि खपिन्छें, यलपाखें। जि DAV स्कुलय् 5 क्लासय् ब्वनाच्वनागु। वय्कः खः थ्व नेवाः आइडल सिजन 2लय् दकलय् चिधिकःम्ह पार्टिसिपेन्ट्स। गुलि वर्ष दत छि? जि 10 वर्ष। 10 वर्ष तिनि। वय्कःयात यक्व यक्व भिन्तुना देछानाच्वना। अले छि? ज्वजलपा, जि पन्तिया म्ह्याय्मचा क्रिस्मा शाही खः। अले जि 10 कक्षालय् ब्वनाच्वनागु दु। अले जि 16 वर्ष दत। यक्व यक्व लसकुस दु। अले छि? जि मूलश्री महाविहारया म्ह्याय्मचा प्रतिज्ञा बज्राचार्य। अले आः जि 12 ब्वनाच्वनागु दु। अले जि आः 16 वर्ष ति दत। वय्कःपिन्त यक्व यक्व लसकुस यानाच्वना। छिकपिन्सं स्यू ला, ख्वताबजि 1000 एपिसोड थ्यनेगु ला, 1000 ब्व। 1000 ब्व क्यंगु लसताय् थ्व विशेष ज्याझ्वः लागि छिकपिन्त लसकुस यानाच्वना। ख्वताबजियात छु धयादी ला का छिकपिन्सं? ख्वताबजियागु 1000 एपिसोडयात जिगु दुनुगलंनिसें भिन्तुना बी। यक्व यक्व सुभाय्। ख्वताबजि 1000 एपिसोडयागु लागि सकसितं नं जिगु दुनुगलंनिसें भिन्तुना देछानाच्वना। सुभाय्। सुभाय्। ख्वताबजिया 1000 एपिसोडया लागि दक्वसितं जिं यक्व यक्व भिन्तुना देछानाच्वना। सुभाय्। यक्व यक्व सुभाय् छिकपिनिगु भिन्तुना निंतिं। अले जिमिपाखें नं, ख्वताबजिया सकल दुजःपाखें छिकपिं सकलसित बांलाक म्ये हाले फयेमा, अले छिगु म्ये हाःगु चाहिँ ताःलायेमा धयाः यक्व यक्व भिन्तुना देछानाच्वना नि सा। यक्व यक्व सुभाय्। नेवाः आइडल। आः जिगु न्ह्यःने दु, जिं न्हाचः धयाकथं नेवाः आइडल, नेपाःया संगीत ख्यलय् छगू तःजिगु ज्याझ्वः न्ह्याकाच्वनादीपिं ग्वसाःखलःया रूपय् गु फाल्कन इभेन्टया नामं वय्कःपिन्सं नेपालय्, झीगु नेपाः देशय् गु आइडल धकाः न्हापांगु ब्व पूवंकाः सिजन 2 अथवा निगू ब्वयागु चरणय् वय्कःपिं झायादीगु दु। थौं निगू ब्वयागु चाहिँ एकदमै उत्कृष्ट ढंगं अझ न्हापा सिबें अझ बांलाक क्वातुक वय्कःपिन्सं न्ह्याकाः यंकाच्वंगु दु। 25म्ह प्रतिस्पर्धीपिन्त थन इतुम्बाहाः थेंयागु ऐतिहासिक थासय् हयाः म्ये हाय्केगु ज्या जुयाच्वंगु दु। पिने छिकपिन्त जिं व नं लुमंकानिगु जुइ। आः ग्वसाःखलःया रूपय् दकलय् न्हापां थन जूगु मनोज नेवाः खड्गीजु। गुम्हेस्यां जिं न्हाचः छिकपिन्त धाये धुन कि थ्व संगीतया थ्व तःजिगु ज्याझ्वः झीगु नेपाःया ततःधंगु संघ संस्थां यायेमाःगु, एकेडेमीं यायेमाःगु, नाचघरं यायेमाःगु, अझ व सिबें नं ततःधंगु संस्था दु। इमिसं झीत नेवाःया चाहिँ संगीत ख्यलय् वास्ता मयाः, तर मनोज नेवाः खड्गीजु, अन्जिता खड्गीजुपिन्सं थःगु फाल्कन इभेन्टयागु पति नामं ग्वसाः ग्वयाः थ्व नेवाः कलाकारपिन्त, न्हूपिं कलाकारपिन्त प्रस्फुटन यायेगु, प्रतिभा इमिगु पति न्ह्यब्वयेगु पति ज्याझ्वः यानादिल। थ्व तःधंगु च्वछाय् बहःजू खः। अय्सा ग्वसाःखलःया रूपय् दकलय् न्हापां नेवाः खड्गीजुयात, मनोज नेवाः खड्गीजुयात जिं लसकुस याये। मनोजजी, इभेन्ट गु ज्याझ्वः दु, थ्व तःधंगु हे खँ खः, छगू चाहिँ नि एकदमै च्यालेन्ज रूपय् हे मखु ला, छगू एकदमै नेवाःतय्गु इज्जत न्हाय्यागु खँ खः, नेवाःतय्गु ज्याझ्वः जुयाच्वंगु दु। थ्व विषयलय् छगू कनादिसँ, अले झीगु ख्वताबजि 1000 ब्व क्यंगु दु, जिमित नं फुक्क कलाकारपिन्त थुके चाहिँ नि दुने च्वंपिं झीगु इमेज च्यानल जुल, कलाकारपिं जुल, थुके चाहिँ नि फुक्क ब्वति कयाच्वंपिन्त भिंतुना नं बीगु ज्याझ्वः। दकलय् न्हापां मनोज नेवाः खड्गीजुं नेवाः आइडल निगू ब्वया बारे छकूचा न्ववानादी, अले व धुंकाः झीत भिंतुना बियादी। यक्व यक्व सुभाय् सुरेन्द्रजु। झी मनूतय्गु पति जिन्दगी हरेक किसिमयु पति रस माः धकाः धाइ हला। नवरसयु खँ पिकाइबलय् संगीत, गीत, हरेक माध्यमयु खँ ल्हाइ, नयेगु, त्वनेगु, नसा त्वँसा धाधां धाधां ख्यालः ला मदय्क मगाःगु पति जुल हला। ख्यालःया नामं ख्वताबजि दय्काः 1000 ब्व तक थ्यंके धइगु तःधंगु पति छगू च्यालेन्ज छिं पार याःगु। अले थ्व ह्वःताः चूलाये धुंकाः सकल नेपाःमितय्सं चाहिँ थुकिपाखें लाभ काःगु। हास्यरस जुन काये खन, छिकपिन्सं चाहिँ टेलिसिरियलया मार्फत जुन यानादिल नि, थ्व सिक्क च्वछाये बहःजू ज्या खः। थुकिया निंतिं चाहिँ ख्वताबजि, समग्र ख्वताबजि टिमयात चाहिँ दुनुगलंनिसें सुभाय् देछाना। अले थ्व छिकपिनिगु 1000 ब्वयु पति जुन ज्याझ्वः छिकपिन्सं यायेत्यंगु दु, तःजिक ताःलायेमा धकाः नं भिंतुना देछानाच्वना। अथें तुं गथे झीत ख्यालः माः, गीत संगीत नं मदय्कं मगाः। गीत संगीतया माध्यमं चाहिँ मनूतय्सं थःगु भाय्‌प्रति माया मतिना याइ ला धयागु छगू किसिमया आश भलसा कयाः चाहिँ नेपाल भाषाया लागि झी सनाच्वनापिं मनूतय्सं चाहिँ गीत संगीतया माध्यमं थ्व ज्या यायेगु नु धकाः छगू चाहिँ प्रण यानाः जिमिसं थ्व ज्याझ्वः यानागु खः। थुकिया निंतिं चाहिँ नेवाः आइडल न्हापांगु जुल, निक्वःगु जुयाच्वंगु दु। अले प्रमुखया रूपय् चाहिँ अन्जितां चाहिँ ज्या यानाच्वंगु दु। झी मस्तय्सं भाय् त्वःता त्वःता यंकल। मां भाय्‌त चाहिँ त्वःता यंकल का, छगू हिसाबं खँ ल्हायेगु खःसा मां अबुपिनिलिसे हे खँय् भासं खँ ल्हात, पिने ला छु नेवाः भाय् खँ ल्हाइगु खँ हे मन्त। अले मनूतय्त हानं संगीत धाल यः, संगीत चाहिँ यः, भाय् चाहिँ मयः धकाः अय् जुइच्वंगु अवस्थाय् चाहिँ बरु संगीतया माध्यमं भाय्‌त थकाये नु धकाः छगू ग्वसाः ग्वयागु खः। आः थौं एकदमै बांलाःगु छगू लकस जुल। थौं थाय् इतुंबालय् वयाः झीसं ज्याझ्वः याये खन। टप 25 थ्यन, अन 15 जुइ, अन 10 जुइ। अन 10 म्ह जुइ, अन 5 जुइ, अन जुयां वनी का। कर्पिन्सं मयाः धायेवं तुं झीसं मयां मजिल। याये माल न्ह्याथे यानाःसां। उकिं छगू किसिमया च्यालेन्ज कयाः थ्व च्यालेन्ज नं झीसं नं पार यायां यंके। धइगु भलसा खः, खास। थ्व हे खः जिं नं धाइ थें गुगु च्यालेन्ज, वय्‌कःपिनि च्यालेन्ज मखु, झी समस्त नेवाःतय् च्यालेन्ज खः। झी नेवाःतय् च्यालेन्ज मखु कि, झी नेवाःतय् पाखें मेपिनि निंतिं च्यालेन्ज खः। अय्‌सा झी फुक्कं जानाः थ्व गु सिजन 2 ब्व नं उलि झःझः धायेक, उलि क्वातुक तःजिक क्वचाय्‌केगु पाखें छिकपिन्त नं इनाप यानाच्वना। छिकपिन्सं थःथःपाखें फुचाःगु गुकथं ज्यू, हरेक चाहिँ नि वय्‌कःपिन्सं तयादीगु भिडियो स्वयाः जिल ला कि, फेसबुक स्वयाः जिल ला कि, अथवा चाहिँ नि थ्याउँले थाय् थासय् वयाः वय्‌कःपिन्सं प्रोग्राम यानाच्वंगु दु, थन वयाः चाहिँ नि ब्वति कयाः जिल ला कि, फुचाःगु पति गुम्हेस्यां चाहिँ थ्व झी थ्व ततःधंगु यायेबलय् झीत स्पोन्सरयु पति एकदमै तःधंगु भूमिका दइ। छिकपिं ततःधंगु थासय् च्वनाः ज्या यानाच्वंगु दु। स्पोन्सरयागु भूमिका, स्पोन्सर यानाः ग्वाहालि यानाः हरेक चिजय् ग्वाहालि याये फइ। अय्‌सा जिमिसं नं थ्व प्रचार प्रसार यानाः वय्‌कःपिनि थ्व ज्याझ्वःयात थुलि ख्वताबजि मार्फत नं छकूचा क्यनेगु नं जिमिगु नं छगू ग्वाहालि हे खः। मला थ्व झी नेवाःतय् थःगु हे, जिमिगु थःगु हे कार्यक्रम सम्झे जुयाच्वनागु दु। यक्व यक्व सुभाय् दु मनोजजी, छिकपिन्सं थ्व तःधंगु ज्या यानादिल। आः थन जिगु नापं दु अन्जिता खड्गीजु, गुम्ह चाहिँ नि झीगु नेवाः आइडल सिजन 2 या चाहिँ नि प्रमुख खः, वय्‌कः कजि खः। वय्‌कलं एकदमै फुक्कसितं बांलाक छगू हे व्यवहार यानाः तसकं थःगु हे परिवार थें यानाः जिं नं स्वयाच्वनागु दु। फुक्कसितं कःघानाच्वनागु दु। अले नापं थ्व ज्याझ्वःयात उत्कृष्ट ढंगं न्ह्यःने यंकाच्वनागु दु। आः वय्‌कलं छकूचा न्ववानादी। यक्व यक्व सुभाय् सुरेन्द्र दाइयात। झीसं मचांनिसें न्यना वयाच्वनागु खः, झी मचांनिसें स्वया वयाच्वनागु खः। नेवाः ख्यलय् चाहिँ नेवाः सिरियल छु स्वये ले धायेबलय् चाहिँ ख्वताबजि स्वयेगु धया झी दक्वस्यां धायेगु याना। जिमि बजय्‌यात चाहिँ सिक्क यःगु पति सिरियल, ख्वताबजि धाल कि चाहिँ टुटे मयासें स्वयेगु पति सिरियल थौं चाहिँ 1000 एपिसोड थ्यन धायेबलय् तसकं हे तःधंगु ज्या चाहिँ वय्कःपिन्सं यानादीगु जिं ताय्काच्वना। उकिया निंतिं ख्वताबजि टिमयात दकलय् पहिला चाहिँ यक्व यक्व भिंतुना देछायेमाः। लिसें चाहिँ ख्वताबजि स्वयादीपिं हनेबहःपिं सकल स्वकुमिपिन्त नं यक्व यक्व सुभाय् देछानाच्वनेमाः। छिकपिन्सं यानाः हे थ्व ख्वताबजि 1000 एपिसोड तक थ्यंगु खः। अय्जूगुलिं छिकपिं सकसित भिंतुना दु, अझ नं न्ह्याः वनेमाः धयाः नं जिमिसं भलसा कयाच्वना, छिकपिन्त भिंतुना नं देछानाच्वना। अले लिसें थौं नेवाः आइडलया थ्व फुटेज कयादिल, उकिया निंतिं नं यक्व यक्व सुभाय् देछानाच्वना। जिमित माःगु धइगु थ्व हे खः, दाइनं न्ह्याचः भतिचा ग्वाहालि कथं स्पोन्सरया खँ ल्हानादिल। झी नेवाः ख्यलय् गथे जुइ धाःसा थ्व नेवाः आइडल बिस्कं नेवाःतय्गु पति ज्याझ्वः। झीसं थ्व सुरु यानागुबलय् लकडाउन जुइच्वंगुबलय् इलय् सुरु जूगु जुल। अबलय् चाहिँ आर्थिक क्राइसिस देशय् जुइच्वंगुबलय् चाहिँ झीसं स्पोन्सर काः वने अप्ठ्यारो जुइच्वंगु इलय् चाहिँ झीसं हानं नेवाःतय्सं कार्यक्रम याइबलय् खँय्‌तय्के वनाः स्पोन्सर काः वने धइगु व असम्भव खः। तर दाइनं चाहिँ फुचाःगु पति ग्वाहालि गथे यानाब्यु धयाः आह्वान यानादिल, उकिया निंतिं नं यक्व यक्व सुभाय् देछानाच्वना। थौं नं झीत थन इतुम्बालय् झीसं टप 25 यागु पति लाइभ पर्फर्मेन्स यानाच्वनागु दु। थन इतुम्बालपाखें, बाहापाखें वय्कःपिनिगु टोल सुधार समितिपाखें केशचन्द्र पार्वती पारवाहन धाःगु पति वय्कःपिनिगु समिति दु। व समिति, सकल समितिपिन्त यक्व यक्व सुभाय् देछानाच्वनेमाः। थौं वय्कःपिन्सं व्यवस्थापन यानाः झीसं थ्व नेवाः आइडल टप 25 या लाइभ पर्फर्मेन्स छिकपिनि न्ह्यःने न्ह्यब्वयाच्वनागु दु। उकिया निंतिं यक्व यक्व सुभाय् देछानाच्वनेमाः। थथे खः, झीसं नेवाःतय्सं ज्या याइबलय् कुंखिनेगुसें, छम्हेस्यां मेगु चाहिँ खँ ल्हायेगुसें नं बरु सपोर्ट यानाः वन धाःसा चाहिँ एकदमै बांलाः थें जिं ताय्काच्वना। छाय्धाःसा झी नेवाःत अथे नं कम, एकदमै म्हो जक जुइच्वंपिं, अझ संगीत ख्यलय् लगे जूपिं झन हे म्हो जुइच्वंगु स्थिति। झीगु मां भाय् थकायेगु निंतिं, झीगु भाषायात म्वाकेगु निंतिं चाहिँ झीसं आन्दोलन यानाः, झीसं हरेक किसिमया चाहिँ आन्दोलन यानाः, झीसं नेवाः राज्य दयेकेगु निंतिं नं झीसं आन्दोलन यानाः, थीथी कथं झीसं चाहिँ भाषा आन्दोलन यानाः वयाच्वना। तर नेवाः गीत संगीत मार्फत नं युवातय्त नं थुइकेत धाले यायेगु निंतिं हे झीसं नेवाः आइडल ज्याझ्वः यानागु खः। झी चाहिँ आन्दोलन याः वनी, तर मस्त चाहिँ हे नेवाः नेवाः जक धयाच्वनी, छु दइ ले नेवाः धाइपिं मस्तय् निंतिं चाहिँ गीत संगीत मार्फत वय्कःपिन्त नं प्लेटफर्म दु, प्रतिभा बीगु निंतिं चाहिँ प्लेटफर्म दु धाःगु चाहिँ छगू क्यनेगु निंतिं नं झीसं थ्व नेवाः आइडल ग्वसाः ग्वयागु खः। लिसें चाहिँ झी मल्लकालीन इलंनिसें म्ये हालाच्वंगु गुलि नं म्ये दु। थौंकन्हय् जिमिसं नेवाः आइडल सिजन 1 यु पति एक्सपिरियन्स काये धुन। आः सिजन 2 लय् चाहिँ जिमित भचा एकदमै अःपु, तर ट्र्याक चाहिँ दय् मदु स्थिति नं दये धुंकल। अय्जूगुलिं थ्व कोल्याप्स नं जुयावनी। एक त नेवाः म्ये चाहिँ हानं युट्युबय् दक्वं दइ धइगु नं मरु, तर थ्व हे नेवाः आइडल ज्याझ्वः यानाः चाहिँ यक्वस्यां यक्वस्यां म्युजिक भिडियो नं दयेका वयाच्वंगु दु, युट्युबय् नं अपलोड याना वयाच्वंगु दु धाःबलय् थ्व छखे छम्हेस्यां मेम्हेसित चाहिँ थ्व सर्कल वाइज चाहिँ दक्वस्यां नं छम्हं मेम्हेसित चाहिँ सहयोग याना वन धाःसा चाहिँ झी नेवाः ख्यलय् पति गीत संगीत, संकिपात, अथे चाहिँ झीगु एपिसोड, सिरियलत जुल, व चाहिँ थाहां वनी जिमिसं भलसा कयाच्वना। थौं चाहिँ नेवाः आइडल टप 25 पिनिगु पर्फर्मेन्स स्वयेत छिकपिं थन इतुम्बालपाखे नं दुगु खःसा चाहिँ थन झायादीत नं इनाप यानाच्वना। आः वय्कःपिं टप 25, अन 15, अन 10, अन लाइभ, अले लिपा चाहिँ ग्रान्ड फिनाले जुइ। आः वय्कःपिन्त चाहिँ छिकपिन्सं युट्युबपाखें नं स्वये खनी। छिकपिन्सं नेवाः आइडल युट्युबयात चाहिँ सब्स्क्राइब यानादीत नं इनाप यानाच्वना। अन छिकपिन्सं अपडेट नं जुइ फइ। अले वय्कःपिं छिकपिन्सं यदि वय्कःपिनिगु प्रतिभा यःताल धाःसा चाहिँ प्रभु पे एप डाउनलोड यानाः वय्कःपिन्त भोटिङ नं याये फइ। झीसं थथे यानाः हे होस्ते हैंसे जुयाः छम्हेस्यां मेम्हेसित सहयोग यानाः हे झीसं यानाच्वनागु ज्या चाहिँ तःजिक हने फइ धइगु चाहिँ भलसा कयाच्वनागु दु। स्वकुमि भाजु मय्जुपिन्सं जिमित थथे यानाः मतिना यानादी धइगु नं भलसा काये। सुरेन्द्र दाइयात, अले सुरेन्द्र दाइया टिम, ख्वताबजि टिमयात यक्व यक्व सुभाय् देछानाच्वना। सुभाय्। अच्छा, यक्व यक्व सुभाय् दु अन्जिता खड्गीजुयात, अले मनोज नेवाः खड्गीजुयात। गुकथं ख्वताबजियात 1000 ब्व थ्यंकेत छिकपिन्सं जिमित ग्वाहालि यानादिल। अले झी ख्वताबजि थ्यंकेगु, 1000 ब्व थ्यंकाः छगू ऐतिहासिक ज्याझ्वः यायेगु नामय् याये ताःलाःगु दु। अथे तुं वय्कःपिन्सं गुगु यानाच्वंगु नेवाः आइडलयात नं ऐतिहासिक ज्याझ्वः यायेत ताःलाके नु, थ्व धासें वय्कःपिन्त यक्व यक्व सुभाय्। नेवाः आइडल। फाल्कन इभेन्टया ग्वसालय् जुयाच्वंगु नेवाः आइडल सिजन 2, अथे धइगु निगू ब्वया गु 25 म्ह प्रतिस्पर्धी कलाकारपिनिगु पति, वय्कःपिनिगु पति म्हसीका छिकपिन्त बीधुंगु दु। अले वय्कःपिनि पाखें झी ख्वताबजि 1000 ब्व क्यंगु लसताय् झीत भिंतुना नं झीत वय्कःपिन्सं बीधुंकूगु दु। आः वय्कःपिं 25म्ह प्रतिस्पर्धा जुइधुंकाः वय्कःपिन्त म्ये हालेगु स्यनेगु, म्ये धइगु छु खः, सुर धइगु छु खः, ताल धइगु छु खः, संगीतया विषयलय् यक्व हे ज्ञान स्यनादीम्ह कलाकार खः। वय्कः छम्ह वरिष्ठ कलाकार गोविन्द ह्युमतजी। गोविन्द ह्युमत धायेसाथं नेपाल भाषा संगीत ख्यःया छगू तःधंगु हे खिसिलाःगु थां खः। गुम्हेस्यां नेवाः संगीतयात एकदमै च्वन्ह्याकूगु दु, च्वछाय् बहःगु ज्या याःगु दु। थौं जिं वय्कः सिजन 2 या जजमेन्टया भूमिका, निर्णायक मण्डलय् च्वनादीम्ह वय्कः गोविन्द ह्युमतयात जिं थ्व लसकुस यानाच्वना। अले छकूचा खँ थ्व सिजन 2 या, नेवाः आइडल सिजन 2 या बारे छकूचा खँ न्यने धुंकाः वय्कलं नं झी ख्वताबजि 1000 ब्व क्यंगु लसताय् सकल स्वकुमिपिन्त, सकल कलाकारपिन्त, सकल पुचःयात, इमेज च्यानलयात, फुक्कसित वय्कलं नं झीत भिंतुना बियादी। आः जिं वय्कःयात थ्व माइक लःल्हानाच्वना। गोविन्दजी। सुभाय्। हाकनं छकः सुभाय् सुरेन्द्र तुलाधरजुयात। इमेज च्यानलपाखें न्ह्यानाच्वंगु छगू सिरियल ख्वताबजि 1000 ब्व क्यंगु लसताय् सुरेन्द्र तुलाधर लगायत सकल टिमयात, अन इमेज च्यानलयात नं यक्व यक्व भिंतुना देछानाच्वना। नेवाः आइडल गु सिजन 2 जुयाच्वन, उके जितः जिम्मेवारी बियातःगु, निर्णायक जितः गु जिम्मेवारी बियाच्वंगु, जिं थौं तक यानाच्वनागु जुल। आः थौं गुलि नं चाहिँ थन इतुंबहालय् ज्याझ्वः न्ह्यानाच्वंगु दु। 25म्ह प्रतिपिसं थौं लाइभ परफर्मेन्स अन बियाच्वंगु जुल। अले उके छिकपिं नं थन गुलि नं चाहिँ नि लाइभ च्यानल, फेसबुक मार्फत वइच्वंगु दु। छेँय् छेँय् च्वनाः नं छिकपिसं स्वयादियाच्वंगु हे जुल। लिपा हानं आः वयाः चाहिँ नि थ्व 1000 ब्व क्यंगु ख्वताबजि प्रोग्राम मेगु हप्ताय् वइगु ति ख्वताबजिया 1000 ब्व क्यंगु प्रोग्राम स्वयादीत नं इनाप यानाच्वना। यक्व यक्व सुभाय् गोविन्दजी। आः वय्कः धुंकाः जिं हाकनं थ्व गुगु ति नेवाः आइडल सिजन 2 या ग्वसाः खलःपिं खः, वय्कःपिनिगु नं थथे नुगः खँ न्यनेपाखे वने, वय्कःपिनिगु नं भिंतुना कायेपाखे वने। सुभाय्। थन जि नाप दु मेपिं कलाकारपिं, वय्कःपिं सु सु खः ले छकः म्हसीका का। छिगु नां थाय्बाय्। ज्वजलपा, जिगु नां विधान तुलाधर, थन नरदेवी यट्खापाखें। ज्वजलपा, जिगु नां प्रनिश महर्जन, जि चाहिँ आः वनस्थलीलय् च्वनाच्वना। ज्वजलपा, जिगु नां हार्दिक महर्जन, जि डल्लुपाखें। अले नेवाः आइडल सिजन 2 लय् टप 25 य् ताःलाकादीगुलिं छिकपिन्त यक्व यक्व भिंतुना देछानाच्वना। अले प्र्याक्टिस गय् जुयाच्वंगु दु ले? प्र्याक्टिस ला बांलानाच्वंगु दु। आः छिकपिन्सं दक्व ट्रेनिङ क्याम्पपिं नं अर्गनाइज यानाच्वंगु दु नेवाः आइडलं। उके नं जिमिसं आत्मविश्वास बढे जुइ, उके नं प्र्याक्टिस यानाच्वनागु दु। अले छेँय् छेँय् नं जिमिसं थः इन्डिभिजुअली नं प्र्याक्टिस यानाच्वनागु दु। छिकपिन्त यक्व यक्व जिमिपाखें एडभान्स हे का, थ्व एडभान्स हे भिंतुना देछानाच्वना। ताःलाः थाहां वयेमा धयाः, ख्वताबजिया सकल दुजःपाखें। अले छिकपिन्सं स्यू चाहिँ ख्वताबजि 1000 ब्व क्यंगु लसताय् जिपिं थन वइच्वनागु खः। ख्वताबजित छिकपिन्सं छिगुपाखें छुं भिंतुना कालबिलया लागि, उकिया निंतिं छुं थःगु खँ नवानादी ला कि धयाः पलख काइच्वना। दक्वसिबय् न्हापां ला थ्व ख्वताबजि सम्पूर्ण टिमयात 1000 ब्व थ्यंगुलिं यक्व यक्व जि भिंतुना देछानाच्वना। अले थ्व दावा झीगु नेवाः कम्युनिटी लागि तःधंगु खँ खः। अले जि चाहिँ थ्व खँ न्यनाः एकदमै खुसी ताः। वय्कः खः ख्वताबजिम्ह कलाकार नं खः, मचाबलय् ख्वताबजि नं म्हिताबियादीगु खः, जितः नं लुमं। यक्व यक्व, छितः नं यक्व यक्व भिंतुना ख्वताबजि। छिगुपाखें। जिं नं ख्वताबजि ला न्हापा मचाबलय् निसें स्वस्वं हुर्के जुयाच्वनागु खः मला, यक्व यः थ्व प्रोग्राम चाहिँ। आः 1000 ब्व थ्यंगुलिं चाहिँ एकदमै जितः नं खुसी लागे जूगु दु। अले व लिसे चाहिँ यक्व यक्व भिंतुना, 1000 ब्व थ्यंगुलिं के। सुभाय्। थ्व छिकपिनिगु ख्वताबजि 1000 एपिसोड थ्यंकूगु लसताय् यक्व यक्व सुभाय्, यक्व यक्व भिंतुना। यक्व यक्व भिंतुना। अले ख्वताबजिया सकल दुजःपाखें नं छिकपिनिगु प्रति थ्व गु आजु खः, व चाहिँ पूवनेमा धकाः जिमिसं नं भिंतुना देछानाच्वना। यक्व यक्व सुभाय् दु। दाइ ज्वजलपा। ज्वजलपा। छिगु नां थाय्बाय् छकः धयादी ला? जिगु नां विजय महर्जन खः, जि ललितपुर महानगरपालिका वडा नम्बर 18 पाखें। जिगु टोल चाहिँ अगर टोल खः। अले जि चाहिँ छम्ह नेवाः आइडल सिजन 2 या टप 25 य् ताःलाकेफुम्ह छम्ह चाहिँ ब्वतिकामि खः। हजुर, हजुर। ओके ला, यक्व यक्व सुभाय् बियाच्वना मखु ला। न्हाचः धया थें छिकपिनिगु थ्व ज्या ताःलायेमाः का मखु ला। आः छिकपिन्सं स्यू हे स्यू, ख्वताबजि गु थ्व नेवाः टेलि प्याखं 1000 ब्व क्यंगु दु। उकिया लागि छिकपिन्सं नं छम्ह नेवाः आइडल कन्टेस्ट नातां ख्वताबजित थ्व 1000 ब्व क्यंगु लसताय् छिकपिनिपाखें नं छुं भिंतुना कायेत जिमि वइच्वना। हजुर। थ्व झीगु नेपाःया चाहिँ बहुचर्चित सिरियल मध्ये चाहिँ नम्बर 1य् लाःगु पति चाहिँ थ्व झीगु ख्वताबजि कार्यक्रम चाहिँ, सिरियल चाहिँ झीगु 1000 जक मखु, आः चाहिँ दसौँ हजार एपिसोड वनेमाः धयाः चाहिँ छिमित चाहिँ भिन्तुना बियाच्वना का। यक्व यक्व सुभाय्। अथे दाइ, छिगु छकः परिचय बियादिल। ज्वजलपा। जि कपिलदेव कर्माचार्य। जि चाहिँ थ्व झीगु थ्व यःमरि उत्पत्ति जूगु थाय् काभ्रेपलाञ्चोक जिल्लाया पनतिं चाहिँ थन ब्वति काये वयागु। ब्वति कयाः आः चाहिँ टप 25 तक थ्यनेधुंम्ह चाहिँ कन्टेस्टेन्ट खः। थ्व ख्वताबजि टिमयात चाहिँ एकदमै भिन्तुना दु। आः थ्व 1000 जक मखु, स्टेप स्टेप यानाः 1500, 2000, 3000 यानाः चाहिँ अझ मेगु मेगु नं थ्व चाहिँ माने याये फय्केमाः। छिकपिं टिम सकसित चाहिँ भिन्तुना दु। यक्व यक्व सुभाय्। अथे दाइ, छिगु परिचय छकः बियादिल। ज्वजलपा, जिगु नां अशेष महर्जन, जि चाहिँ ललितपुर बुंगमती 22 वडां वयागु खः। थ्व ख्वताबजि चाहिँ बांमलाः मखु, यक्व हे बांलाः, तर उकियासिनं नं अझ बांलाका वने फयेमा। वया छगू धाये, सुभाय्। ज्वजलपा। छिगु परिचय व थाय् बाय् छकः धयादिसँ। जि मनोज सिंह डंगोल, जि लगंत्वाः येँ वडा नम्बर 21 नं। फ्याल्कन इभेन्ट नेवाः आइडल सिजन 2 या टप 25 थ्यनेत ताःलाःम्ह ब्वति कःमि। अले अथे जि नं, जि थ्व ख्वताबजिइ नं जि न्हूम्ह कलाकार खः। जि छगू निगू सिरियलय् म्हितेधुंगु दु। हानं जि ख्वताबजि वयेत जि रेडी जुयाच्वनागु दु नि। आःयात थ्व नेवाः आइडलय् निं जिं सिधयेके। अले ख्वताबजि 1000 ब्व क्यंगु उपलक्ष्यय् छुं नं छुं धयादिसँ। थ्व ख्वताबजि चाहिँ तसकं बांलाःगु, झीगु मांभाय् थकायेगु पति छगू प्रोग्राम खः थ्व। मांभाय्‌या लागि थकायेगु प्रोग्राम प्लस थ्व ख्वताबजि धयागु पति ला थ्व 1000 ब्व धयागु आः तक जिं सिया मस्यू नि का। 1000 ब्व रेकर्ड धयागु आः ख्वताबजि बाहेक जिं मेगु छुं हे मस्यू। अय्‌जूगुलिं थ्व ख्वताबजियात चाहिँ न्ह्यःने न्ह्यःने यंकेत एकदमै सक्रिय जूपिं हनेबहःपिं भाजुपिं सुरेन्द्र तुलाधरज्यू, रुमन जोशीज्यू, अथे भोगेन्द्र मानन्धरज्यूपिं लगायत दक्व टिमपिन्त चाहिँ दुनुगलंनिसें ज्वजलपा एकदम बियाच्वना नि। ज्वजलपा, जि आश्रय रञ्जित, अले जिगु छेँ चाहिँ मध्यपुर थिमि। अले छि टप 25 लय् सेलेक्ट जूगु लागि यक्व यक्व भिन्तुना दु छित। अले छिसं नं भिन्तुना न्वचु छकः बियादीत इनाप। हजुर, छिकपिन्त 1000 एपिसोडया लसताय् यक्व यक्व भिन्तुना। ख्वताबजि स्वयादिसँ, अले उकी लिसें लिसें नेवाः आइडल नं स्वयादिसँ। सुभाय्। सुभाय्। ज्वजलपा। ज्वजलपा। छिगु नां व थाय् बाय् छकः धयादिसँ। जिगु नां ईश्वर महर्जन खः। जि च्वने थाय् थन दलवे खः। छित नेवाः आइडल सिजन 2 या टप 25 लय् सेलेक्ट जुइत यक्व यक्व भिन्तुना दु। छिसं नं आः छगू छुं भिन्तुना न्वचु बियादीत इनाप। ख्वताबजि धाःबलय् सिक्क रमाइलो कार्यक्रम, पहिलानिसें, मचाबिलेनिसें स्वयाच्वनागु पति कार्यक्रम यक्व न्ह्यइपुसे च्वं। दक्व मांबौपिं, छेँ दक्व अजिपिं ख्वताबजि वल धाःसा कि छथाय् च्वनाः स्वयेगु, न्ह्यइपुसे च्वंकेगु छगू रमाइलो कार्यक्रम 1000 एपिसोड थ्यन धकाः धायेबलय् यक्व लय्ताः जिं। उकिया लागि यक्व यक्व भिन्तुना। यक्व यक्व सुभाय् दु। सकलपिं भाजु मय्जुपिं, जिमिसं ख्वताबजि ज्याझ्वलय् क्यनाच्वनागु खः। ख्वताबजि 1000 ब्व क्यंगु लसताय् थीथी थासय् वनाः थीथी मनूत, व्यक्तित्वपिनिगु भिन्तुना कालबिल ज्याझ्वः यानाच्वनागु खः। थौंयागु ज्याझ्वलय्, अले उखुन्हुयागु पति ज्याझ्वलय् छिकपिन्सं स्वयादिल। नेवाः आइडलया कलाकारपिनिगु पति म्हसीका लिसें वय्कःपिन्सं झीत ब्यूगु भिन्तुना, अले झीसं नं वय्कःपिन्त भिन्तुना बियागु ज्याझ्वः झीसं न्ह्याकागु दु। थ्व ज्याझ्वः पूवंक स्वयादिल। छिकपिन्त यक्व यक्व सुभाय् दु। मेगु वालय् ख्वताबजि 1000 ब्वया लसताय् जुयाच्वंगु पति अझ ततःधंगु ज्याझ्वः दनि, तर बांलाःगु ज्याझ्वः दनि, तःजिगु ज्याझ्वः दनि, व ज्याझ्वः ज्वना वयेगु दनि। आःया निंतिं छिकपिनिसें बाया वने। नेवाः आइडल।